Pathian malsâwmnâk rokual tak tingtir hen bîk tak hen tuzing ah hin ka um le, tuzing ah hi thawhnawlhnâk ni rokual tak lakah Pathian thâwngthâng ṭha thanung ngâi ding hen hawng kaltu zawng sinah nan ektê Lalpa Pathian min hen chibai kan bûk na. 2017, Nilai khat ah CTKP Convention leh FKNP Rally lakah hun rokual tak tingtir hen veikhat ka um le, tu hi a veinihnâk hun tingtir hen ka um. Hi hi kawhmi duhsaknâk leh Pathian duhsaknâk rokual tak ka ting ti ka theih. Lalpa Pathian tlûnah leh kawhmi sinah lâwmthu ka sim masa asi. Tuzing ah kan thupi lakah sakei nih ka ting mi chu Pathian rangah thil kan pêk mi lakah hinah hin kan pêk kholonâk a san, maw pêk kholonâk leh kan pêk kho ding hen a kângnung zei asi lai ti hen thupi ka hawng ting le, chumi lakah hi hun sawt lo kar tê Pathian thâwngthâng ṭha thanung kan sim kan ngâi ding mi lakah nan ektê nih nan thinlung hen nan thlachamnâk hen nan hawng ka bawmhbelh ding hen a masa hen nan sinah kut ka hawng dawnh masa asi. Pathian chabu thenhlim tawitê kan rêl lai. Chun unau le tla, Rom tluan 12 chang 1-nâk thu. Chun unau le tla, Pathian khuaruatnâk ruangah hin bâwlnâk nung leh thenhlim Pathian lâwmh tlâk si ding hen nan taksa pêk ding hen kan nan ngiar na. Tusun ah hi mun hawng totu zawng tla hi Pathian nih hawng kan duh mi chu kan taksa pêk ding hen. Chu chu zei hâwi hen kan pêk ding, bâwlnâk nung leh thenhlim leh Pathian lâwmh tlâk si ding hen Lalpa Jesuh Krist nih Calvary Cross lakah khan a hawng kan tlanh le a man hen hawng kan châwk mi rawh ti hi a masa hen kan ektê nih kan theih ding rangah hi hi ka sim duh asi. Chu ruangah chun kan ektê tuhin man hen châwk mi kan si. Man hen kan châwk rawh mi thil chu âukham nih kan thu an nei kho lo rawh. Zeirangah kan ti chun a man kha kan pêk rawh mi si ruangah. Chu ruangah chun kha man hen châwk kan sinâk kha mi nih kan a theih lo si chun Pathian rangah thil kan pêk ding mi leh kan vauh ding mi lakah hin a zeitin kâng kham kan pêk kho kâng um lo ti hi a masa hen ka sim duh. Chu ruangah chun Pathian rangah thil kan pêk kholonâk a san tak chu zeimah asi kan ti chun, pakhatnâk ah Pathian thu kan zûl lonâk ruangah kan pêk lo mi. A panihnâk ah chun theihfiangnâk tak kan nei lo. A pathumnâk chun laikulh kan sunhsak. Himi point pathum tlûnah ngau hen kan pêk lonâk san tawitê sim ding ka duh. Pathian thu kan zûl duh lo. Zei lakah kan muh kan ti chun, mifial tla nih chun lungum tak hen Lalpa Jesuh thawhnawlhnâk thu an theihtir tâwn mi le tla sinah an ektê tlûnah Pathian zângfahnâk rokual tak a um. Chun an lakah âukham sâmphâng hen an um lo, harsa huam hen an um lo. An thil neih tla, mun tla, in tla, an thil neih tla an zuar le mifial tla kebul ah siah ding hâwi tak hen an siah. Churawhchun Pathian an sinah a um le an lakah malsâwmnâk ting hen an um ti Thilti tluan 4 chang 34 thawk hen, 2 thawk hen 35 lakah kan rêl chun fiang tak hen thâwngthâng hi kan muh. Thilti tluan 5 chang 1 hen chang 10 kha, kha mi panih kha kan rêl chun fiang tak kan muh. Chu sûn ah hin thil pêk lonâk a san chu zei hâwi hen Anania nupa thâwngthâng kha mazân khawm kan sim, Tlungkim ni zân khawm kan ngâi. Sikhawmsele chu hi hi kan thu nih hawng put ruangah chun tawitê sim ding ka duh. Anania lam nih chun, mi le tla nih chun, ui lo tak hen, mifial tla kebul ah an siah mi kha, anih chu an siah kha sap lo. A san chu zei ti chun, mi nih an lung mi hâwi hen an lung phâk lo, an zumh mi hâwi hen an zumh phâk lo. Churuangah chun an thil an nei, an zuar mi chu a khing an pêk le a khing an phêk. Chu chu dâwngsung khur lakah hin hi hâwi mi ngaihnâk, hi hâwi mi thinlung puttu kan um sual si chun kan rangah hin a poi thlo awt ti hi kan theih ding poimaw. Chun thihnâk a tling. Pathian malsâwmnâk kan dawk mi lâwng si lo hen kan taksa nungnâk tiang khawm hi a ral kho asi ti hi kan Bible nih hawng kan sîntir. Chu chu kan pêk kholonâk a san chu zei, Pathian lakah theihnâk taktak kan nei lo, zumhnâk taktak kan nei lo ti hi hinah hin hawng kan kawhmuh asi. Chun a panihnâk ah chun theihfiangnâk tak kan nei lo. Theihfiangnâk nei lo hen thil kan pêk. Chu chu zei lakah kan muh kan ti chun, Nadab le Abihu nih chun Aron fapa panih tla nih khan meikheng an lâk veve le, khan an rim thaw an phulh bâk le, an pêk ding mi hâwi tak midang ti dân hâwi hen an pêk. Sikhawmsele Pathian nih a phût na mi an si lo. Kha kha an thil ti ding kha Pathian nih phût mi si lo. Churuang chun vân thawk hen mei a hawng tla le an panih hen a khang het na. Pathian thil pêk lakah hin kan a fîmkhur ual ding a herh ti hi hawng kan sîntir. Churuang chun Pathian duh kâng asi lo chun, Pathian lâwmh kâng asi lo chun, Pathian nih hawng kan phût dân asi lo chun kan thil pêk hi a nung lo, Lalpa mâika a tleng lo ti hi na hin hawng kan sîntir. Churuang chun tu sûn ah kan ektên kan thil pêk lak hin kan a ngaihtuah ding a ngâi. Chun laikulh kan sunhsak ruangah kan pêk kho lo. Kan pumhfial Paul nih amah rual hen Thâwngthâng Ṭha sim ding hen mi a sâwm na bâk. Sikhawmsele chu an thusim tla lakah khan Jisu Krist a thawknawlhnâk thu le la tla mi le tla sinah an sim an phuang le. Sikhawmsele Dem nih chun laikulh sunhsaknâk ruangah chun kan pumhfial Paul kha a kaltâk ving. A rawngbâwlnâk kha a suaktâk ving. Churuang chun kan pumhfial Paul nih hi, hi thu lakah hin Dem nih chun laikulh sunhsaknâk khan hawng ka kaltâk a ti. Churuang chun lungtu lakah hin hi kan Pathian rianṭuannâk, kan Thâwngthâng Ṭha simnâk lakah hin hi ngâ khan rokual dauh, hi ngâ khan sâng dauh, hi ngâ khan lian dauh hen laikulh thil lakah muhtu kan si chun, hi lakah thawk hen thil kan pêk ding mi, hi lakah hen Thâwngthâng Ṭha rian kan ṭuan ding mi lakah hin hawng kan khamtu pakhat asi ti kha kan theih poimaw. Churuangah chun Dem nih chun Thâwngthâng Ṭha rianṭuan lakah a um bâk mi kha a dawnghnâk ah chun a suaktâk. Churuang chun kan Pathian thu nih zei ti, mi âu maw tual nawrnâk lakah a kut a thâng rawh mi dunglei hâwitâktu chu ka mi si tlâk si lai lo ti. Churuang chun veikhat Pathian thil tikhonâk, Pathian theihnâk kan nei rawh mi, Thâwngthâng Ṭha rianṭuan lakah tual nawrnâk lakah kan kut kan thâng rawh mi dunglei hâwitâktu kan sual chun hi lakah hin kan rangah tlâksamnâk, thlarau le taksa tlâksamnâk lian tak kan nei awt ti hi kan theih poimaw asi. Chu nûnah chun kan pêk kho lonâk a san chu pakhatnâk ah kan sim rawh hâwi hen, a pakhatnâk ah chun Pathian thu kan zûl duh lo. Ti ding ti mi kan theih mi, kan ngâi mi, sîntirnâk kan dawng mi zawng tla kan zûl lo si chun kan pêk kho lonâk kha kha a san asi. Chun theihfiangnâk tak kan nei lo ruangah hi thil hi kan pêk kho lo. Chun kan ti ding mi kha kanmah ti ding mi ma ti lo ding. Chun hi kan mawhphurhnâk lakah thawk hen kan ti lo ding mi thil kan ti khawm ah khan kan thil pêk kha Lalpa Pathian nih a pawm lo. Abihu le Nadab kha bâwlpu fapa si man châkhawmsele an thil ti mi kha, kha bâwlpu rianṭuan tla kha anmah nih direct an ṭuan ving. An thil pêk chu mi nih ti dân hâwi tê hen thil zeizawng an zulh pêk hep bâk. Lalpa Pathian a lungâwi ding ngâk hen vân thawk hen mei a tla le a khangh na. Chu lakah khan tu sûn ah hin kan thil pêk tla lak kanmah chiau kan a sût ding hen hi kan Pathian thu nih hawng kan sâwm asi. Chun a panihnâk ah kan hawng lût ding mi lakah chun Pathian mel theih kan si ding. Kan pêk kho ding a kângnung lakah chun zei, Pathian mel theih hi kan si ngelchel ding. Pathian mel theih kan si lo chun, zeitin kâng ham thil kan pêk kho lo ti hi kan theih a poimawh. Nannih keimah lak nan um kumza hen, ka thu nanmah lak um kumza chun nan duh mi zawng ka daih u, ka nan pêk na lai ti. Thungâi tak hen ka nan sim na. Âuzawng hawng ka zumtu nih chun, thil ka ti mi tla khawm hi, anih khawm nih a ti bâk lai. Hi ngâ khan thil rokual khawm hi a ti lai, Pa sinah ka kal awt ruangah. Chun ka min hen zeizawng nan hawng ka daih chun, chu chu ka ti vima lai, kan pêk vima na lai. Hi Lalpa Jisu awka asi. Churuang chun a mel theih kan si ding. Pathian mel theih kan si lo hen, thil hi zei hâwi tal kan pêk khawm sele, hawng kan lâk piak a lo. Zei rangah chu laikulh ah khawm hin, hawlhnâk ah laikulh ah hotu kan Prime Minister rangah thil hawng pêk ding sele, kei nih ka pêk kho lo, a mel theih ka si lo. Ka pêk khawm ah hin âu lâwm chuang a lo. Taksa khawm hin mel theih tla nih hotu le tla sinah thil an pêk mi kha a nung. An pawmpiak na, an a lâwm. Mel theih lo mi nih thil kan pêk hen a lût kho lo. Chu hâwi ti hen, Lalpa lakah thil kan pêk ding mi le, rian kan ṭuan ding mi le, kan thâwngthâng ṭha simnâk tla lakah khawm hin, a mel theih kan si ma ti hi a masa hen kan sût ding poimawh. Lalpa nih No sinah zei hâwi thu a sim, No, lawng sâi rawh. Laikulh hi pakhat le pakhat nau nehnâk hi a fâk tuk, laikulh hi ka rêp awt ti. No nih, nang chu hi laikulh ah ka mel theih na si ti, ka mi, ka nan theih mi na si ti. Chu No kha Pathian mel theih asi. Churuang chun No nih Pathian mel theih sinâk hen thu a tawngnâk a hawng um rawh chun lawng a sâi. Chu lawng a sâi mi chu nikhat sûn lânah a dih mi si lo, unau le tla. A simnâk thawk hen buanso a tlung mi kha kum 120 a tawk. Kum 120 nûnah kha Pathian thutiam kha a tlung. Kha kar kha kum 120 kha a lungnâk a kalpi mi kha sût ding poimawh. Nang le kei nih hin kan lungnâk hi zeitiang kan put kho? Chu lawng a sâi mi lakah chun, zei vial dek a neih a siah, ngun le tangka tla a heu. Zei vial dek a hamhpi. Pathian mel theih kan sinâk hi thil awlh âi hen kan lampi hi a si lo. Âuzawng hawng ka zultu a duh chun, hawng ka zul ding hawng ka duh chun, ka hamhnâk cross put hen hawng ka zul seh ti. Lalpa Jisu Krist taktak hen zultu ding le a mel theih si ding hen chun hamhpinâk hi kanmah lak ngelchel um ding ti hi tu sûn ah hin, hin a hawng totu zawng tla khawm nih kan theih ding poimawh asi. Churuang chun No nih chun lawng a hawng sâi le mi le tla nih zei hâwi an muh, an muh dân, No ât dân khi zoh u. A zei ruah dek a sûrtir, zei ti dek a liantir ti. Kha hun liauah hi laikulh ah ruah mal khat a tla lo rih, ruah a sûr lo rih. Kha liauah laikulh hi ti hen ka rêp awt ti, Pathian nih a lung har ual mi chu asi. Mi le tla nih an lung lo mi khawm kha a awm ual ka ti. Zei rangah ruah a sûr mi an muh dah lo, ti a lian mi an muh dah lo. Kha hun liauah khan No nih rangah lawng sâi, laikulh hi ti hen ka rêp awt ti. Chu khawm chun No nih chun Pathian mel theih asi ruangah chun Pathian thu chu nikhat nikhat chu a dik awt ti kha a lung. Churuang chun No nih lawng a sâi le, a sâi mi lakah khan a chakî le a pâwicha zei vial. Chu nûnah chun mi nih nihsan, an nihsan rih. Mi â an changtir. No ât rîl mal khi, tlâng sâng um lo ma, tlâng sâng lakah kan kal awt lo ma, thing sâng le thing sen le vai lawng a sâng mi um lo ma, mual le tlâng a sâng mi um lo ma, an ti. Chu chu an himnâk rang ding, an a dawrnâk rang ding, an sansuaknâk rang ding hen an lung um. Sikhawmsele, nikhat nikhat chu Lalpa Pathian thu chu a hawng tlung le, ni 40 le zân 40 ruah a hawng sûr nûnah chun, No rangah zei hâwi an ti rawh? No, zângfah te hen, hi ka fanu tel hi na lawng sungah hawng ka luh piak, hi ka fapa tel hi ka lawng sungah ka luh piak, ka dâwngsung tel hi na lawng sungah hawng ka luh piak ti hen an ngiar. Pathian nih No rangah lawng kha na khâr ding asi, lawng a hawng khâr rawh chun mipi zawng tla chu zei an um rawh? An lung lo mi, an zumh lo mi, buanso lakah chun an thi. Churawhchun chu lakah thi mi tla chu zei hâwi an um lai? Chu luipui ah pil tawh te chuan chatuan ram an thleng tawh lo vang. Chumi tipi lakah piltu tla chu zungzâl mawnâk ah an tlung awt lo rawh. Unau le tla, tusun ni ah hin Pathian lakah mel theih kan si lo chun kan thilpêk hi a nung lo, kan thlachamnâk hi a nung lo, kan rawngbâwlnâk khawm hi a nung lo ti hi a masa hen kan theih ding poimawh asi. Chun a panihnâk ah chun a aw ngâinâk, a aw ngâinâk hi kan poimawh. A aw, amah lungtu tla, amah mel theih tla chun a aw an ngâi. Abraham rangah Lalpa Pathian zei hâwi ti? A tar nûnah Abraham rangah tu hun dingah na fa, na nupi nih fa a nei lai ti piak. Isak. A lung lo ual. Lung um a kâi lo ual, sikhawmsele chu Isak kha a pêk. Chumi Isak chu a hawng lian rawh chun Pathian nih a hawng deihnâk mi chu na fa Isak kha Horeb tlâng ah bâwlnâk rang ka pêk ti. Abraham thinlung lakah zei asi? A buai ual a, ka ti. A zeimaw tan chun a nuam lonâk khawm um lâk lai ka ti. A fa Isak bâwl ding hen a to aw tla hen an hawng kal rawh Horeb tlâng leikâng ah. A fapa nih hawng ti mi chu, Pa, ni dang chun ran tla kan put, thing le mau tla, mei tla kan put, tusun chu zeikhawm kan put lo ne, ti. Lalpa tlâng ah Lalpa nih a ngaihtuah, ka ti. Lalpa tlâng ah Lalpa nih a ngaihtuah lai ti chu Abraham nih a thilpêk lakah hin a mêl theih sinâk hen Abraham nih thil a pêk mi hi zeitluk a fâk hawng sawt aw rih. Lalpa Pathian nih Abraham rangah a hawng deih mi khawm hi zeitluk a rokual hawng sawt aw rih. A fapa Isak neih lem, kum 80, 90 tling nûnah a nei mi bâwlnâk hawng ka pêk ti mi chu a fâk ual. Sikhawm chu Pathian mêl theih asi. Abraham kha Pathian mêl theih asi. Churuangah chun a to aw tla hen hawng kal le, nannih chu hinah um u le, kan va kal lai le kan hawng kîr nawlh lai ti. Abraham nih singular a mang lo, plural hen a mang. Kan va kal lai le kan hawng kîr nawlh lai. A fapa Isak hen hawng kîr nawlh ding hen kha lakah hen a thusim lakah khan a tel ve. An pa fa hen thing an khawmh le Isak hen a dawnghnâk ah chun zei rawh, a fapa chu chet a tlaih le a ṭêm pang, a ke le a kut a ṭêm pang. Mâichâm an siam mi tlûnah a thâng. A nâmtê a hawng lâk le, hawng lîr le, hawng sirh awt le Pathian laltopha a to kho lo. Pathian laltopha nih khawp hen Abraham nih chun lungnâk a nei ti kha lakah kan muh asi. Churuangah chun Abraham, Abraham, na fa Isak tlûnah na kut thlâk lah, na vawrhlei a her le thil na muh lai ti. Dara kîngerh rizu lakah a tâng mi ko mu. Chu hen bâwlnâk an nei le a fa Isak hen an kîr nawlh ti kan muh. Lalpa Pathian min chu sawr um seh. Amen. Unau le tla, tusun ni ah hin kan thilpêk lah a nung ding hen chun amah saphawt hen Pathian mêl theih kan si ma ti hi kan sût ding poimawh. Pathian mêl theih kan si lo mi nih hin thil kan pêk mi lakah hin Pathian mâi ah a tlung lo. Churuangah chun tusun ni ah kan ektê kan ngaihtuah ding rangah a pathum, a palinâk ah chun hi kan taksa hi bâwlnâk nung le thenhlim le Pathian lawmh tlâk si ding hen pêk ding kan nan ngiar na. Man hen châwk nan si rawh, churuangah chun na taksa kha Pathian rangah chauh na pêk ding ti. Hi kan taksa hi bâwlnâk nung le Pathian lawmh tlâk si ding hen hawng kan ngiar. Ka man thisen a ni, vân lal fa ta ka lo ni. Khawvêl sum rangsak lo ah thisena tlan ka ni. Ka pa in lam, ka ṭhiah bâwina chhûmpi ah lam ah tê la phuahtu nih. Kan man hi thisen asi ti hi kan theih ding. Churuangah chun nungâk tlangvâl tusun ni ah CTKP convention ah hawng umtu, hawng kaltu zawng tla kan a theih ding hen chun, kei kan taksa hi man hen châwk kan si rawh. Pathian Thlarau Thenhlim in rang ding ah timhtuah asi rawh. Churuangah chun Pathian Thlarau Thenhlim in chu na râwk chun kei khawm nih kan nan râwk lai ti. Pathian Thlarau Thenhlim in hi râwktu kan si chun chu Pathian nih hawng kan râwk awt bâk. Churuangah chun tusun ni ah hin nungâk tlangvâl nu le pa, hinah totu zawng tla, a bîk tak hen TKP Ṭhaliau Marui tla nih kan theih ding rang hi kan taksa kan rung ding kan poimawh ti hi kan ka sim duh. Josef chu nanmah hâwi mi nungâk tlangvâl hun asi. U le tla nih Aigupta ram ah an zuar. Tangka 20 hen an zuar. Unau lei nih an um mi lakah khan a dawnghchemnâk dawttu asi Josef chu. A niang dauh mi chu Benjamin asi. A pa nih thu ngâi hen Josef kha a dawt. A lung umnâk tla a nei. Zeirangah a pa mêl theih asi. Chun Pathian mêl theih asi kha Josef kha. U le tla nih thah ding ngâi chun duh lo le Aigupta ram ah tangka 20 hen an zuar. A zuarnâk mun zawngah a châwktu nih, Faro lal nih a châwk. A kalnâk zawngah a thil ti, a rianṭuan kha Pathian mêl theih asi ruangah chun Josef a rianṭuan chu Pathian nih mal a sâwm le thil zeizawng tla lakah a ding chang. Mi le tla thinlung tluk hen a um. A hotu pa thinlung tluk hen a um. A dawnghnâk ah chun Potifar nih insung khur ah thil neih zawngzawng tla kha Josef kut ah a phek, a nupi ti cho lo chun. Sikhawmsele chu Josef chu a tlangvâl liau, thisen chak liau asi. Potifar nupi nih chun a duh ving. Lêmnâk a rokual zia. Churuang chun hawng hi ki itnâk ngâ hawng it ti. Ihpi ding hen a sâwm mi rawh. Josef nih zei hâwi ti kha liauah, Josef nih, ka pu nih hâwi tluk hawng ka zumh le nangmah cho lo chun thil ap lo zei khawm nei lo. Hi hi thil hi ka ti chun zeitin hen ka pu hen ka rem lai? Ka lung mi ka Pathian hen zeitin ka rem lai? Ka neh nget lai, ti le a tek tâk. A puan chu a suh le a let hen kês a siam. Potifar nupi nih kês a siam le thâwng ah an thlâk Josef. Thâwng an thlâknâk khawm Lalpa Pathian a sinah um, a thlâk si. Lalpa Pathian an thlâk si. Kum 3 nûnah anmah lakah thâwng tlâk veve lakah khan nawknâk um mi mi pahnih um, sang ṭhentu le uain ṭhentu mang an nei veve. Josef thinlung lakah Pathian nih thu a hawng sim le kha mang simfiang khonâk a pêk. Pakhat rangah chun, ni thum ni ah na chungchâng thu an rêl lai le hi na rianṭuannâk pangâi lakah na zulh pêk rawh lai, ti. Uain ṭhentu chu a rianṭuannâk pangâi lakah a zulh rawh. Sang ṭhentu chu, ni thum ni ah na chungchâng thu an ruat lai le nang chu na taksa chu an thlâi lai le zu le va tla nih an ei lai, ti rawh. A mang simfiang piak mi lakah anih khawm khâwitê hen thil um. Churawhchun uain ṭhentu chu a hawng suak rawh chun, na hawng ka theih bâk ding e, hun remchâng ah hawng ka philh lah e, ti pêk. A philh ving. A dawngh leikâng ah Faro lal nih lal mang a hawng nei. Kha liauah khan uain ṭhentu pa rangah hawng ka philh lah e ti mi kha liauah thinlung ah a theih. Kha liauah, kan lakah kha kan a nawk liauah mang ka simfiangtu Hebrai tlangvâl pakhat um. Chuchu nih chun a sim mi kha a dik khep u. Chu ruang chun amah nih a sim kho lai, ti. A dâwithiam zawngzawng tla, a lal ram sungah mifing mivâr an ti mi tla a kawh na le a mang a simfiang kho lo. Kha rei inthawk hen Josef chu an hawng ruai le Faro lal nih mang a manh mi kha hawng sim piak. Kum 7 pâm tlung ding le kum 7 neih le kum 7 pâm hawng tlung ding mi thu a sim piak. History chu kan sim he pa lo, kan theih chia. Churawhchun dawnghnâk ah zei hâwi rawh? Potifar nih chun, Faro nih chun kha mi a mi zumhkâi a sinâk tla kha Josef sinah chun rokual tak hen kha lakah khan kâisângnâk a pêk chu. Chu kâisângnâk lakah chun zei hâwi ti. Lalchem nih Josef sinah, Pathian nih hi bang zawzawng hi a nan muhtir le nang chu midang ngâk khel hen na fingnâk a sâng dauh le mun muh kanh khonâk na nei, simfiang khonâk na nei, tinâk. Chu lakah chun, kan ram ah thuneitu ah ka nan siam lai le ka mi zawzawng nih na thu an ngâi lai, ti. Thuneihnâk leikâng ah chun keimah sangtu na si lai le tuah Aigupta ram zawzawng ah governor ah ka nan siam, a ti. Hawng sawt aw rih. Sal rang ding ah an châwk mi fa. Pathian mêl theih zei hâwi hen Pathian nih a umpi. Chu nûnah chun lalchem nih chun a pizung, a kut ah mi chu lal singsiahnâk a rin mi chu a lît le Josef kut dawng lakah chun a but. Kawrfual puan mangṭhia tak a ruktir le a ngâwng ah ngûn ṭhi, ngûn chikchin a awihtir. Lalchem kari panihnâk ding hen a pêk le, a mâilei ah amah chawnglawmhtu leh vêngtu hen an âu. Lam ken u, lam ken u, ti hen Josef chu an chawnglawmh. Unau tla, tusûn ni ah hin Pathian mêl theih hi zeitluk ah rokual. Pathian mêl theih si bu hen zei rian tal ṭuan seh, chu lakah chun Pathian nih a chawisâng ti na hin hawng kan kawhmuh asi. Chu ruangah chun tusûn ni ah hin kawhmi lakah kan theih ding mi chu nungâk tlangvâl tla nih hin kan taksa rungnâk, kan taksa, kan mangdân ding tla lakah khawm hin kan ngâituah rual ngai. Tuliau mi tam tak nih chun cha kan sîn, university, college, high school tla kan kal le, miphun leh phâi tla zengchan ah kan kawmh na kho. Sikhawmsele, tuah kan thinlung lakah kan amâi tawt mi leh kan nisiar kan amâi tawt mi leh thâwngthâng kan dawng mi chu zei rawh? Kan nungâk tlangvâl tla nih TKP lak hun zei mi chu rian ṭuan hen, mi tam tak Buddhist sakhua lakah pasal kan nei. A zei mi Muslim sakhua lakah pasal kan nei, nupi kan nei. Hindu sakhua lakah kan nei. Tusûn ni ah Josef nûnchan ṭhi liau nungâk tlangvâl tla nih hi kan sînnâk rang ding ah hawng kan kawhmuh tu chu asi. Chu ruangah nih chu zei hâwi tal hen lêmnâk tawng khawm sele, a lung mi a Pathian hen zeitin ka rem lai, ka lung mi ka Pathian zeitin ka rem lai? Ka pu nih hi tluk hen hawng ka zumh mi hi thil ka ti chun, ka pu hen zeitin ka mâi tawn lai, ka neh nget lai, chu sualnâk kha a tek tâk asi. Chu hâwi bang tu unau leh tla, tusûn ni ah hin kut nawrnâk, tual nawrnâk lakah kan kut kan thâng rawh mi dunglei hâwi tâk tu kan si sual chun le, Aw Lalpa, na thu lo chun ka nungnâk hi ka neih zawzawng hen a tlâu lai. Hi laikulh ngûn leh tangka tla leh lung in chawt li chawt nga lakah âwlnâk tu ruangah hin kan pasal neihnâk tla khawm hi kan sût a ngai. Kan nupi neihnâk tla khawm hi kan sût ding a herh. Zei rangah kan ti chun, kan vâi ding mi, kan phun, kan tlâu ding mi khawm hi kan ngaihtuah poi lo asi. Chu ruangah ṭhiliau nungâk tlangvâl tla nih tuliau ah kan amâi tawt mi chu nisiar hen sualnâk nih hawng kan zûl le, tusûn ni ah hin kan tamang tla hi, kan nungâk dawh tak, nan mêlṭhatnâk tla le nan thiamnâk tla hi kawhmi rangah mang lo hen, khi Buddhist kiang lakah chawmpa pêktu leh buh an pêktu kan si sual chun, kan vânram Lalpa Jisu nih hawng kan tlanhsan. Ka man thisen a ni, vân Lal fa ta ka lo ni kan ti mi kha awk rawl ah kanmah nih kan cho ti rawh. Chu ruangah chun tusûn hi kan rangah tik lawmhkâi, kan rangah ruangsuahnâk ni ah hin Lalpa Pathian kan zûlnâk pa, Lalpa Pathian rian kan ṭuannâk dunglei hâwi târtu si lo hen, amah rangah kan taksa nungnâk zawzawng tla pêktu, kan thil neih zawzawng tla Lalpa rangah vauhtu, dik tak hen vauhtu kan si ding hen hi kan Pathian thu nih hawng kan sâwm asi. Chu nûnah chun thil pêk lakah hin kan pêk kho lonâk kângnung pakhat lakah khan sa ka sim duh chu, kan pêk mi lakah khawm hi kanmah ngaihdan hen thil kan pêk chu Pu Malsawm Colney, a lânah MNF lakah hotu, president tiang kai bâk mi kha, kha nih a huat ti mi chu ka pa nih, ka pa chu pastor asi, Biate khua ah ka um mi. Kha lakah NGO lak rian ka ṭuan bâk le, Sawma, na lawh na lâk mi kha zeitin na ti bâk hawng ka ti ti. Paralu pakhat ka pêk bâk ta. A zei mi rangah, gospel team tla rangah labu ka châwkpiak na, khatlei kangah saki pawisa an herh mi tla rangah ka châwkpiak na, ka ṭangpi na. Tu thawk hen ka mâi ah paralu pakhat ka pêk, tin siam a le. Paralu pakhat na pêk mi chu, hei, nang thu thu na mang teh tho lo maw? Kha kha paralu pakhat kal tamang si lo. Paralu pakhat dik tak na pêk chun, kawhmi sinah pêk ding. Kawhmi sinah na pêk hen, kawhmi nih a herh an tinâk an mang ding. Hi kan thilpêk lak khawm tu liau kan sût a poimawh mi tam tak chu, kanmah ngaihdan hen ram thim rangah kan ti. Kanmah ngaihdan gospel team rangah kan ti, a zei mi rangah mi kan ṭangpi kan ti. Kha kha thilpêk Lalpa Pathian nih a pawm kâng si lo. Paralu pakhat dik tak pêktu kan si chun, kawhmi sinah kan pêk ding. Kawhmi nih a herh an tinâk ah an mang ding. Churuangah chun kawhmi aw chu Pathian aw ti Lalngaihawm nih, speaker Lalngaihawm thusim a dik ka ti ual. Churuang chun hi lakah hin kawhmi aw hi Pathian aw ah kan ngaih lo si chun, tusun ni kan lungnâk khawm hi kan mumal lo tinâk. Kan theihnâk khawm hi a mumal lo rih tinâk. Churuangah chun hi lakah khawm in nu le pa a chang mi zawng tla khawm nih kan thawhlâwm, kan paralu pakhat thawhlâwm, kan thlai zuar, chun ran kan zuar mi thawk hen kan tawng mi, zei thil tawl siseh kan tawng mi zawng tla hi kan pêk ding chun kawhmi sinah dik tak kan pêk ding. Tusun ah kawhmi lak dik tak pêk lo tu kan um si chun kan rim miah ding tusun ah. Chu chu kan Pathian thu nih kan duh dân asi. Kanmah ngaih dân hen, kanmah duh dân hen, kha kan thawhlâwm, kha kan pêng ba paralu pakhat thawhlâwm kan ti si chun kha chu kan panh ual mi asi. Churuangah chun tusun ni ah unau le tla, paralu pakhat thawhlâwm dik tak pêktu kan si ding hen chun, kawhmi sinah kan tawng dân dân kan pêk ra le, ram thim kan voinâk le thil dang dang lakah kan buaipi ding mi chu kha chu thu dang asi. Kanmah personal kan a tlai mi rawh. Kan paralu pakhat thawhlâwm chu kawhmi hen a tlai ding. Chu chu kan theih ding rangah tusun ah ka sim duh. Hi hâwi hen kan um dek maw? Umtu khawm kan um kho. Kan um lo khawm sele, kan um kho hi nûnthâi ah. Kan um sual si chun, kha kha mi kha kan rim miah ding. Chu chu kan Pathian thu nih kan sîntir dân. Zei rangah, Anania nupa nih khan anmah duh dân an pêk le, sikhawmsele an thih phah. Abihu le zalo panih nih thil an pêk bâk, midang ti dân hâwi ti, zeizawng an ti ver bâk. A dawnghnâk ah chun, anmah rangah khânghtu mei vân thawk hen a hawng tla. Churuang chun tusun ni ah hin Pathian rangah thil kan pêk ding, kan pêk kho lonâk kângnung le kan pêk ding kângnung chu amah hen kan a tlai ding. Churuangah chun Abraham thil pêk chu Lalpa Pathian nih zaluah za a pawm. A to kho lo, a to phah lakah direct hen Pathian nih a hawng sawt Abraham rangah. Churuangah chun tusun ni ah kawhmi nih Lalpa Jisu nih chêk hawng kan pêk. Mizoram ah minung pakhat tarnu le fapa pakhat nei ti, numei. A fapa chu ramdang khum ving kal ti. A fapa chu ramdang kal le lo kal bâk le zeizei maw rianṭuannâk nei le a nu chu a châng châng ah chun cha a hawng kuat bâk, chêk a hawng kuat ti chu. Khinah bank account a awng chia lakah khan chêk a hawng kuat mi kha lâk ding hen. A nu nih rêng kha chêk mang dân a thiam lo ti. Khua mi vângpa tla chu, an upa tla chu an buaipi mi rawh, kha tarnu chu buh lo thiat fawn rawh. Zeitin kan ti lai, an ti lakah khua an a khawlh piak, an to. Nikhat chu an toih nawh ti upa tla nih. Pi, na fapa nih zeikhawm thâwngthâng an thanh lo ma? Châng chu hawng ka thanh bâk, cha hawng ka kuat bâk, a zeizei dek khi, a chêk chu in vâm ah târ hep ti. In vâm ah târ mi chêk chu kha khuasungah um mi, mi nei chem asi ti chu, khuasung lakah a mang dân thiam lo mi. Churuang chun hawng zauh le, hi chu chêk ti hi tangka na nei pung ko te, a mang dân na thiam lo mi mi an ti, kha khuasungah nei chem mi minung asi ti chu. Chu hâwi bâk Lalpa Jisu nih zeitin, nannih keimah lak nan um kumza hen, nannih keimah lak nan um kumza hen, ka thu nanmah lak um kumza chun nan duh mi zawng daih u, ti piak hen um lai ti. Chu chu Lalpa Jisu nih chêk hawng kan pêk mi kha a mang dân thiamtu zawng tla nih chun kha kha kan dingchangnâk, kha kha Pathian rokualnâk kan lakah thawk hen langhtirnâk hawng si awt ti kha sim duh. Churuang chun Lalpa Jisu nih zei hâwi ti, hi nga khan thil ka ti mi tla khawm an ti lai ti. Lalpa Jisu Calvary Cross lakah a thih nûnah chun zei hâwi um rawh. A ṭhiruai tla nih, kha mi thil tikhonâk Lalpa Jisu nih Galili dung le vâng a fang liauah, mitchaw tla a dam, kekheng tla a dam, thlipi tla a bângtir, mipi 4000, 5000 sinah sâng par panga le nga panih tla hen a khawptirnâk, a khimtirnâk mi kha a dawngh leikâng ah Lalpa Jisu hawng um lo rawh chun, a ṭhiruai tla khawm nih dam lo tla an dam. Peter leh Johan tla nih kawtkhâr dawh an timi kiangah kut a dawnhmi kum 38 pâ rangah zei hâwi an ti. Kut a dawnh leh kannih lam chu ngun leh tangka zei khawm pêk ding kan nei lo. Kan neih lam kan nan pêk lai e. Nazareth Jisu Krist min hen thawk leh na ke hen kal, ke hen kaltir vin. Hi thil ka timi tla hi nga khan thil rokual ka dung leikâng ah keimah lungtu tla leh hawng ka zumhtu tla sinah chun hi thil tikhonâk tla nih khawm a zûl vima lai ti. Neihnâk leh siahnâk leh hi laikulh dingchangnâk kho sala thil tikhonâk tiang khawm amah lungtu tla, zumhtu tla sinah hin Lalpa Jisu nih hawng kan mâk. Kha kha mang dân thiam leh thiam lotu tlûnah a ngah. Kan zumh leh zumh lonâk, kan lungnâk, kan mang ngam leh mang ngam lo tlûnah a ngah. Churuang chun unau tla, tu sûn ni ah hin kan Pathian thu ngâi tla khawm hi a ngâi dân dik tak hen kan ngâi hen kan zûl si chun, chu chu kan lakah thawk hen Pathian rokualnâk langhtir ding hen nang leh kei tu sûn ni hawng kan thîm mi, hawng kan thlang mi kan si, Bawm fa tla hi. Churuangah chun kum 2 rawh hi, hi 2020 khawm thil pêk, 2019 khawm thil pêk. A sim leh ruat ding khawm kha simtu leh ruattu tla khawm nih an sim ual râ rawh. Local kip lakah si khawmsele hi lak hin zei step kan lâk, kanmah lakah hi kan sut ding ngâi. Kan step bâk kan kâi mi hi zei bâk lakah kan kâi. Tu sûn ni ah sim tlâk lo, ruat tlâk lo, kem lakah ka study bâk mi leh ka exercise mi thu tawmte kan sim piak na. A lânah chun 1985 thawk hen ma. Kha thawk hen thawhlâwm ka thawh mi zeizawng tla kha ka rin hep. Chun 2005 thawk hen local uaisen bial kip ah thawhlâwm nan thawh mi ka nei hep a li. Kha lakah ka thawhlâwm thawh ka van zauh leh thungâi ka ning zak. Sawrkar lakah ka liau chun rianṭuan ka um bâk rih, thawhlâwm ka thawh lo. Khawmsele Pathian thu khawm ka sim bâk, la khawm ka ruat bâk, si khawmsele kha kha lakah ka lungfiang lo, unau le tla. Si khawmsele chu Pathian nih hi hi leikâng ah theihnâk kâng khat hen hawng ka pêk mi chu. Tu chun Pathian zârah ka study mi chu ka pension tangka te ma, a zei ma. Hi hi lakah chun ka study bâk. A lânah chun thil ka zuar leh thlai kan zuar hin dum tuah kan si ruangah tangka 5000 ka tawng chun kha lawhman a kal mi kha chu ka kât ving. 5000 lakah 1000 kha lawhman ka pêk chun 4000 ka pêk. Chun bangki kawr sinah um mi rêng chu ka tawng lo, dangâi ah ka pêk lo kawr. Khawmsele kem lakah ka exercise mi chu tu sûn ni ah point pathum ka exercise. Kawr nih chawlhkâr khat lakah tangka, chawlhkâr khat lakah thlai zuar mi dak thum ah ka zuar, dak li ah ka zuar. Zeizat total um, tawng seh tawng lah seh. Hi hi chu ka pêk ding. Pathian nih minung sinah lei a ba dah lo, kha kha mi kha ka tlaih bâk mi rawh. Duh chun Pathian a ba seh, duh chun kei kha sung ko seh. Tu sûn ni ah kum 4 kum 5 kawr sinah tangka tang khat tawng ding um lo. Total zeizat a kal, chawlhkâr khat Thawhṭan ni thawk hen Inri ni tiang. Kha zat ni chu thawhlâwm kholhtu sinah pêk ding rawh. Ka total leh lawhman khawm ka kât lo, a zei khawm kât lo, kha ka total chiah kha Lalpa rangah pêk ding hen ka tiam, kum zei ma zat ka kal bâk mi rawh. Chun, a panihnâk ah chun, thawhlâwm zuar ding zei khawm kan nei lo chun, thawhlâwm kholhtu pakhat ni khat chu a hawng kal le, Pu, thawhlâwm nei ma, ka nei lo, ka ti, ka kaltir vung. Kem lak ngaihtuahna hawng lût mi chu Jisu a hawng kal le, thawhlâwm nei ma, hawng ka ti, ka nei lo, Jisu ka lâwitir mi, ka kîrtir mi hen ka ngâi. Damnâk hawng ka pêk chawlhkâr khat lakah, ṭhiselnâk hawng ka pêk, paracetamol pakhat ei ding ngâi lo hen kan dâwngsung zei vial kan um mi kha Pathian malsâwmnâk si awt lo ma, thawhlâwm kha lakah a tel ding um awt lo ma ka ti. Churuangah chun tu chun thawhlâwm zuar ding mi thil um seh um lah seh, ka pêk ding mi tawk ka tiam mi um bâk. Kha chu ka kîrtir lo, thawhlâwm kholhtu rangah. Chu chu step ka lâknâk thu tawite ka sim bâk mi. Churuangah chun unau le tla, tusun ni ah hin kan zuar ding um liau chauh ah kan pêk ding. Kham si chu thawhlâwm rêng chu kanmah lakah kan nei lo chun khawm kha kan lungnâk lakah hin kan a sût rih ding mi leh kan theih rih ding mi cher khat um rih ka ti. Churuangah chun unau le tla, kum nih tiang hi thilpêk hi kan hawng kalpi ding mi lakah, hi 2020 lakah hin, hi tusun ah hawng tawtu nungâk tlangvâl kan ektê hen, nu le pa rawngbâwltu, hi kan thilpêk lak hin step zei lakah seh kan kai bâk ti kha kanmah lakah kan a sût hen, kanmah lakah tiamnâk, kanmah lakah Pathian sinah kan a pumpêknâk kha kan langh kho chun, chu chu kha lakah thawk hen Pathian rokualnâk hi nangmah lakah, kan dâwngsung lakah, kan local lakah, kan ram lakah a lang ding mi asi. Chun, a dawngh chemnâk ah ka sim duh chu, Pathian rangah thil kan pêk mi rêrêng chu, ei nawlh ding kan tum ah le unau tla, local lakah, kan ṬKP lakah, KNP lakah, kha a mangnâk dik tak lakah mangtu kan si ding. Churuangah chun Pathian rangah thil kan pêk rawh mi rêng chu, local nih hin kan local tuamlâwmnâk rangah paraluk khat kha kan hek ding si lo. Zarang khawm mi a hektu le khawm mangtu tla an local an buai ngelchel lai. Anmah lak nawknâk um lai, chaklonâk um ngelchel lai, ni khat ni khat chu. Churuangah chun hi lak hi kan rim miah ding mi asi. Chun department lakah council chu hâwi nan um lai. Hi kan chaklonâk bulpi, source, hawng kalnâk hi kan a fimkhur ding ngâi. Nungâk tlangvâl tla nih kan a fimkhur ding mi kâng um, nu le pa nih kan a fimkhur ding mi kâng um. Kan pêk mi tla lakah hin kanmah nih thu kan nei lo hen, kawhmi nih thu a nei ding, kawhmi nih herh ti lakah a mang ding. Chu chu Pathian aw asi. Pathian ngaihnâk asi. Churuangah chun tusun ni ah thilpêk khalonâk kângnung le thilpêk ding hen a kângnung kan hawng sim mi tla, tusun ah kan sim mi zawng tla lakah, kan ektê nih kanmah rang chiau ah, kanmah mimal chiau lakah kan a lâk lût hen, chu chu kan thlarau nun châwmtu leh Lalpa Jisu Krist mêl hawng kan muhtirtu leh a rokualnâk langhtirtu rangah Lalpa Pathian nih tam tak hen mal kan sâwm piak seh. Amen. Reverend Niangthawn nih thlachamnâk kan ei pêk ding hen, ma suk sawm. Thlâk cham lai. Lalpa kan Pathian, chung chem vân rokual a mi, na malsâwmnâk sung tak kan tlûn kan vurh hen, zing khawm ah Lalpa na tunung thu thar rokual tak Pa Lalmin Lian âwk ah mang hen, hi zat nung kaltu tla sinin thilpêk tunah sîntirnâk hawng sim mi ngâi kho ding dîrmun kan um ruangah Lalpa, kan a lâwm hen na sinah lâwmthu kan sim asi. Tuzân leh tuzing ah Lalpa thu sim mi zawzawng tla khi Lalpa, nang thlarau thilim chun kan umpi hen, hinah ngâitu zawzawng tla khawm nih kan in lo, kan rianṭuan mun ma tla leh kan dîrmun tla lakah Lalpa zei liau zawngah thawhlâwm thawhnâk thilpêk tla lakah Lalpa pêk khotu dîrmun ah kan dîr khonâk ding, mikip thinlung ah Lalpa thu sim mi tla bawngmal nang kan sâwm ding, na bawngmal sâwmnâk ṭangpi deih na sin thlâk kan cham asi. Minung kan sinâk ruangah Lalpa a simsualnâk um lai, nang nih hawng kan ngaidam ding sin ngaihdam kan ngiar asi. Chu nûnah chun a bîk tak hen Pa Lalmin Lian, tusun nih kan ECC kawhmi lakah chairman mawhphurhnâk ding hen a um, chu mi tla lakah khawm ah, hi a mawhphurhnâk tla lakah khawm ah Lalpa nang nih bawngmal hawng sâwm le, nang nih hawng na umpi hen le, chun taksa khawm ah nung a damnâk, sêlnâk tla nang pêk hen, mâilei kâng ah Lalpa na thâwngthâng ṭha thun ma sim ding mi tla lakah khawm ah, hi ngâk ah dik deuh ṭha deuh vima sim khonâk ding, nang thlarau thilim chun a ṭangpi na bawmh ding, a rang a ṭangpi deih na sin thlâk kan cham asi. Kan deih ngâk ah ṭha deuh kan sâng tâwntu, hawng kan pêk tâwntu, kan Lalpa Jisu Krist min tak hen sin kan deih asi.